ВуьрхӀ-шарахь дийнахь яйна 14 шо долу нохчи йоӀ схьакарийна Венехь. Цунах лаьцна Маршо Радионе хаам бина цуьнан дас. КхоалгӀа де дара Австрин полицино, орцахбевллачу могӀарерчу наха Шишани Малек лоьху. ЙоӀ мичахь карийна, цкъачунна билггал дуьйцуш дац. СемаӀашкахь маьрша адамаш дайъана бехке лоруш волу инарла Романов Анатолий вазвийр ву Нохчийчохь. Цунах лаьцна хаам бина Росгвардин Нохчийчуьрчу декъан куьйгалхоша. Цу хаамца а догӀуш, инарлан 70 шо кхачар даздеш, тӀебогӀучу беттан 27-чу дийнахь Соьлжа-ГӀаларчу коьртачу килсехь литурги йийр ю цуьнан могушаллин тӀера. Инарлан сий деш концерт хӀоттор ю «Вайнах» ансамбло. Нохчийчохь долчу Оьрсийчоьнан эскаршна буьйранчалла деш вара инарла Романов 1995-чу шарахь СемаӀашкахь цара 100 сов маьрша вахархо вуьйш. Цхьаболчу хаамашца цу нехан терахь ду 300 герга. Оццу шарахь гӀадужу-баттахь инарла тӀехь волу машен эккхийтира Соьлжа-ГӀаларчу Минутка майданна гергахь йолчу тоннель чохь. Цу хенахь дуьйна корта бойна, меттах хьалуш а воцуш, вист ца хилуш Ӏуьллуш ву иза Москвахь Оьрсийчоьнан къоман гвардин эскаран коьртачу тӀеман клиникехь. Австрин миграцин сервис шайн махкара араваккха дагахь ю Дудаев Жовхаран йишин кӀентан кӀант, 22 шо долу Таипов Малик. Цунах лаьцна хаам бина Дудаева Аллас. Цо дийцарехь, Таипов Австрехь веха масийтта шо ду. МухӀажиран тховкӀело яларе ладоьгӀуш, немцойн мотт Ӏамийна, университете дешарх кечлуш хилла иза. Оьрсийчохь Таипов дӀа а лаьцна, чувала мегаш ву аьлла хета Дудаева Аллина. ГӀурбанца доьзна мукъа денош кхайкхийна Нохчийчохь. Цу хьокъехь омра дина республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цуьнца а догӀуш, кху беттан 20-гӀа а, 21-ра а, 22-гӀа а денош мукъа хир ду Нохчийчохь. Хьалхо республикерчу муфтис Межиев Салахь-Хьаьжас видео-хаам бинера, гӀурба хир ду марсхьокху беттан 21-чу дийнахь аьлла.